Sen, padeak ko, esen, esen becapu. Apo pengok penyuap samo kerjo ba penyuap, penyuap kerjo ba penyuap sesi. Buya tegio melita, aku cuba ku nelpon ke ulo wak ne tegio ga melita stom blau no. Nelpon kila. Halo. Mei ipe da tegio Mister mo? Kerjo ku ah. Mei ipe tegio? Padeak ba lipstik o gi. Dago do. Keda mukua. Padeak la. Oh, nggo lipstik nu. La shopping igai. Eh, kosoi mu yo. Oh. Ai cok lobong ko we. Ba e ba. Hoe ade salam, salam Luna. Au ko kerjo, wah, ko lawin Luna. Hoe ade salam. Hoi, ko ade dio gi. Hoe ade salam, dak ku ni kuat nu. Ba e ba e ko ya. Bi jijai ngelawak kuat nu. Lalu no kuat nu bel o. Icak kenal, icak kenal. Nada ue. Au kuat nu aja ndak. Padeak ombong ko. Kuat nu bel o dah. Eh, pucak ko pei kayo. Eh, ba e nyo ko dau jijai ngelawak nak kalau kuku. Au omong nyen ko kayo we keliak kua. Eh, kosoi lau yu. Acak te badak ko komong nyen nah. Ye, pei ade umak, pei ade do o. Hei. Ko ba. Au so kuat nu, kuat nu gi saro bel o. Uyo ko kayo coa ko tinget igai. Tinget. Ketul ku. Oh, de dio. Ho, de dio dah. Pei kayo, pei ade stom, kebiak omong ne, tei si namen sudo matei, nak tanak wakap sudo da. Oi, lok ba ku madeak nano. He, pei menea umak ba, pei menea umak blau, pei stom blau ba, omong, kuat ne cigai si tinget igai, kucek kuat ne malam dak cigai si tinget igai, cigai si level ne igai gen. Oi, ina, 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 cak sada diro, ai tinget kuat nu buat lekoi balik ba, saro kulo, sepacok ne. Ade madeak ne lagi, ijai bi kayo didik, oh, cigai si tinget kuat ne, cigai si tinget tetangga ne, cigai si tinget arak pasuak ne, cigai si tinget jano ba, cigai si tinget. Ha, memang si kayo, mbak si kayo, oh, si matei sudo, api mikoa, kuat ne mikoa. Ha, alau musung moi kubua tanak wakap, oh, ha, api coa tetangga ne o ba, kuat ne o ba, pasuak ne o ba, jibeak omong. Ha, kayo ko uyo, ha, ade stom uyo, ko alau moi kubua tanak wakap sudo ba? Api, coa si stom nu, biak ambulan musung ko sudo ba. Coa si hahok, oh, nu musung ko sudo. Tun tetangga o, pasuak nu o, kuat nu o, kuat saro nu o. Do saro o ba lok mikoa pitok. Amen si kayo, coa si lok mikoa pitok nu e. Amen coa o jibeak ko tidua nak do o, jibeak mpek manyek nu nak do tanak wakap. Pek nak do o latek dewek. Ko kan kayo do. Ha, pek ba kubua nu nak latek dewek. Jibeak si mikoa, ko mikoa dewek, ko masuk dewek. Ha, ko coa ko lok do ngen tun ba, coa ko lok do kuat ngen tun peset ba. Ko kayo. Ha, o ba menea ko sudo. Ha, mok kapling dewek, mpek kubua nu suang lem kapling. Ko kayo ba. Ha, jibeak musung, jibeak pek lem reringgo, jibeak pek ambulan, pek lem stom no, stom blau no. Bata pek ne lem stom blau no. Gega manyek no, o ba menea sudo. Oh, omong, omong, jano bi pei kayo, jibeak omong, keliak tun keliak. Kayo ko, amen ko kayo, nu ko martabak, nlei tun kiri kanan. Kayo ko, amen ko gureng, mau beribak, nlei tun kiri kanan. Amen tetangga nu mending kekayoan nu, baru ko kayo, je coa kayo suang, coa si kayo, dati si kayo. Amen te kayo, oh, berbagi. Jibeak dah kayo, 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 cak tiga. Ko sudo ba tidua ba, terakhir ko penan nu tidua o penan nu matei, o penan manyek no. Tanak wakap, gen tai tanak wakap, oh, tanak bersama. Tun, tanak tun, penan nu matei, sudo ni sera ba. Tanak tun si tanak nu, gigok nu bangga stom nu, bangga arak umak blau nu. Oi, oi, keno arak longsor, sudo matei, ko lem tanak kulo. Oh, alah, ni ko de.